Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Ողջոյն ձեզի, սիրելի հարազատներ, բարի լոյս ձեր բոլորին։ Յոյսով ամէնքդ ալ Տէր Յիսուս Քրիստոսի շնորհքով ողջ եւ առողջ էք։ Այսօր Յարութեան երկրորդ կիրակին է եւ կը կոչուի Նոր Կիրակի կամ Կրկնազատիկ։ Քրիստոս յարութիւն առաւ միաշաբաթի օրը, կիրակին յունարէն բառն է միաշաբաթին, որ կը նշանակէ Տիրոջ օր, Կիւրիակի։ Սիրելիներ, քրիստոնեաներս կիրակի օրն է որ կը պահենք, որովհետեւ կիրակի օրով էր որ Տէր Յիսուս Քրիստոս յարութիւն առաւ եւ վերափոխեց մեզ բոլորս, եւ այդ օրը Տիրոջ նուիրուած օր է։ Նաեւ կը կոչուի այսօր Կրկնազատիկ, որովհետեւ Զատիկով ամբողջութեամբ մեր կեանքը նորոգուեցաւ, եւ ահաւասիկ քանի որ Զատիկէն ետք առաջին կիրակին է, հետեւաբար դարձեալ կրկնութիւնն է Զատիկին։ Եւ այսօրուան Աւետարանի մէջ կը կարդանք, թէ ինչպէս Տէր Յիսուս Քրիստոս դարձեալ հաւաքուած առաքեալներուն վերնատան մէջ հանդիպեցաւ, եւ այնտեղ էր նաեւ Թովմաս առաքեալը, որ շաբաթ մը առաջ ներկայ չէր, եւ իր ընկերները, երբ իրեն յայտնած էին, որ յարուցեալ Յիսուսը տեսած էին, բայց ինք ըսած էր. «Մինչեւ աչքերովս չտեսնեմ եւ մատներովս անոր վէրքերը չշօշափեմ, չեմ հաւատար»։ Եւ ահա Յիսուս հանդիպեցաւ իր առաքեալներուն եւ ուղղակի Թովմասի մօտեցաւ եւ ըսաւ. «Բեր մատներդ, դիր իմ վէրքերուս, բեր ձեռքդ, կողիս մտցուր եւ տես, անհաւատ մի ըլլար, ես եմ»։ Եւ Թովմաս առաքեալը ծունկի գալով ըսաւ. «Իմ Տէրս եւ Աստուածս»։ Եւ Յիսուս ըսաւ. «Թովմաս, դուն զիս տեսար, անոր համար հաւատացիր, բայց երանի անոնց, որոնք առանց զիս տեսնելու կը հաւատան»։ Եւ մենք այդ երանիներու մէջն ենք, սիրելիներ, որ թէեւ հիմա մեր աչքերով չենք տեսած, բայց մեր հոգիով տեսած ենք Տէրը, ու օր մը դէմ առ դէմ յարութեան ժամանակ պիտի տեսնենք Տէրը ու յաւիտենապէս պիտի վայելենք զինք։ Յարութեան այս կիրակի օրերուն, սիրելիներ, եկեղեցւոյ սարկաւագներ եւ դպիրներ խնդրած են ինծմէ, որ երգեմ Աւագ օրհնութեանց շարքը։ Այս աւագ օրհնութիւնները ի մի հաւաքած եւ միախմբած է մեր շատ լուսամիտ եպիսկոպոսներէն Սուրբ Ստեփանոսը, սիրելիներ, Սուրբ Ստեփան Սիւնեցին, ինք որ Դուինի մէջ ծնած է 685 թուականին եւ Հայաստանի մէջ 735 թուականին իր մահկանացուն կնքած է, եղած է շատ լուսամիտ եպիսկոպոսներէն մէկը, քաջատեղեակ եկեղեցւոյ արարողութեանց, Սուրբ Գիրքին, ամբողջութեամբ չորս աւետարանները մեկնած է, եւ այս շարականները ի մի համախմբած է, որովհետեւ այս շարականները, սիրելիներ, ամենէն հին շարականներէն են։ Հինգերորդ դարու հեղինակներ, յայտնի եւ անյայտ հեղինակներ, իրենք այս շարականները, օրհնութիւնները գրած են մարգարէական օրհնութեանց ձեւով, քրիստոնէական մեկնաբանութեամբ, եւ ահա Սուրբ Ստեփանոս Սիւնեցին զանոնք կը միախմբէ եւ ութը ձայներու կը վերածէ։ Մեր եկեղեցւոյ մէջ գիտէք, որ ութը ձայներ կան. այբձա, այբկէն, բենձա, բենկէն, գիմձա, գիմկէն եւ դաձա, դակէն եղանակներ։ Այն, ուրեմն, ինչ որ է ձայնը այդ կիրակի օրը, այս աւագ օրհնութեանց ձայնը կ'երգուի։ Եւ, սիրելիներ, իւրաքանչիւր ձայն 10 պատկերներէ կը բաղկանայ, իսկ ամէն մէկ պատկեր ընդհանրապէս երեք տուներէն կամ չորս տուներէն։ Եւ պիտի տեսնէք, որ ընդհանրապէս վերջին տունը, երրորդ կամ չորրորդ տունը միշտ Աստուածամօր ուղղուած է, սիրելիներ։ Հետեւաբար Աստուածամօր նուիրուած բազմաթիւ, բազմահարիւր շարականներ կան, եւ այս աւագ օրհնութիւններու իւրաքանչիւր տունի աւարտին, երրորդ կամ չորրորդ, ուրեմն, տունին, Աստուածամօր նուիրուած սքանչելի աղօթք է կամ շարական է։ Թէեւ, սիրելիներ, այսօր առաջին եւ վերջին պատկերները աւելի դանդաղ կ'երգուին, իսկ երկուքէն մինչեւ ինը պատկերները աւելի չափաւոր կ'երգուին, բայց անցեալին անոնք ամէնքն ալ նոյն չափով երգուած են։ Ես պիտի նախ թարգմանութիւնը ձեզի կատարեմ, որպէսզի հասկնաք, թէ ինչի մասին է, անշուշտ յարութեան մասին է ամբողջութեամբ, եւ յարութեան ժամանակներուն է, որ յարութեան կիրակիներուն է, որ կ'երգուի այս աւագ օրհնութեանց շարականները։ Այսօր ԱՁ եղանակը ձեզի թարգմանեմ եւ երգեմ։ Նոր երգ երգենք Աստուծոյ մեր Փրկչին, որ իր հզօր կարողութեամբ մեզ փրկեց թշնամիին ծառայութենէն, այսինքն՝ սատանայի ծառայութենէն, եւ փառաւորուածը փառքով ազատեց։ Մեզ ազատեց Տէրը, մենք որ Աստուծոյ փառքով փառաւորուած ենք։ Դուն մեզի համար խաչուիլ յանձն առիր, ով Աստուած, եւ խաչուելովդ մեր հնացած մեղքերը քամեցիր։ Խօսքը Տէր Յիսուս Քրիստոսի մասին է, ինք Աստուծոյ Որդի Աստուած է։ Ուստի կ'երկրպագենք եւ կը վերօրհնենք քու անճառ խոնարհութիւնդ։ Որպէս Աստուածածին միշտ կը փառաւորենք ան, զոր Աստուած երկրի բոլոր ազգերէն ընտրեց անկէ ծնելու իր Որդին մեզ կուռքերու պաշտամունքէն փրկելու համար։ Ուրեմն ըսի, միշտ ամէն մէկ պատկերի վերջին տունը ընդհանրապէս Աստուածամօր նուիրուած է, կամ ուղղակի իրեն կը դիմուի, կամ իր բարեխօսութեան կը դիմուի եւ կամ իր մասին կը խօսուի։ Երկրորդ պատկեր։ Քու ամենազօր տնօրէնութեանդ նայեցայ, երկիւղով պիտի փառաւորեմ քեզ, ով Քրիստոս։ Քու խաչուելով մահը մեռցուցիր եւ քու կողիդ աղբիւրէն տիեզերքին անմահութիւն խմցուցիր։ Աստուածածին, անարատ կոյս, քեզի կ'ապաւինինք, բարեխօսէ Քրիստոսի մեր անձերուն համար։ Երրորդ պատկեր։ Քու աստուածութեանդ հուրով, Քրիստոս, դժոխքին դռները այրեցիր եւ մահը ջնջեցիր, եւ մարդկային ցեղին անմահութիւն պարգեւեցիր։ Անմահութեան այգիէդ ճաշակեցինք եւ տեսանք, որ քաղցր եւ ուղիղ ես, Տէր, եւ ամէնուն փրկութեան համար աշխարհ եկար։ Ով Սուրբ Աստուածածնի բարեխօսութեամբ ամենասուրբ Երրորդութեանդ երկրպագողներուս յաւիտենական կեանքի յարութեան յոյսը պարգեւէ։ Չորրորդ պատկեր։ Քեզի յաւիտենական թագաւոր ճանչցանք, ով Քրիստոս, եւ քեզ կեանքի եւ մահուան իշխան տեսանք, որովհետեւ դուն ես Տէրը եւ քեզմէ զատ ուրիշ մէկը չկայ։ Բարձրեալիդ աջով վրէժ պիտի առնես թշնամիէն եւ քու նետերդ անոր արիւնը պիտի խմեն, որովհետեւ դուն ես Տէրը եւ քեզմէ զատ ուրիշ մէկը չկայ։ Դուն որ մեռելներէն յարութիւն առնելով մարդկային ցեղը նորոգեցիր, Սրբուհիին աղաչանքով քու սուրբ եկեղեցիիդ հիմերը ամրացուր, որովհետեւ դուն ես Տէրը եւ քեզմէ զատ ուրիշ մէկը չկայ։ Հինգերորդ պատկեր։ Իմ զօրութիւնս եղիր, Տէր, որ քու յաղթող խաչովդ դժոխքը աւերեցիր, քանզի երեք օրէն յարութիւն առիր եւ ինկած Ադամը վերականգնեցիր։ Ով Փրկիչ Աստուած, քու խաչովդ պարծեցողներուս եւ քեզի յուսացողներուս օգնէ, Տէր, եւ մեզ փրկէ վտանգէն եւ միակ բարերար։ Կիներու մէջ միակ օրհնեալ մայր եւ միշտ կոյս եւ իմանալի լոյս, ծնող մեր Արարիչին, անդադար պիտի բարեբանենք քեզ։ Վեցերորդ պատկեր։ Գիշերը կանուխ ելլելով կը վերօրհնենք քեզ, Քրիստոս Աստուած, որ մեզի համար խոնարհեցար, ամէն բան յանձն առիր եւ խաչին համբերեցիր։ Քու հրամաններովդ լուսաւորուեցանք, ով թագաւորներու թագաւոր Աստուած, որ մահուան իշխանութիւնը ջնջեցիր, ամէն բան յանձն առիր եւ խաչին համբերեցիր։ Քերոբէներու թեւերով պարածածկուեցար, ով Սրբուհի Աստուածածին, կոյս եւ մայր եւ աստուածութեան բնակարան, առաքելական բոլոր քարոզութիւններէն վերօրհնուած։ Եօթներորդ պատկեր։ Մարդկային ցեղի յոյս ու յարութիւն Քրիստոս Աստուած, առողջացուր իմ հոգիիս հիւանդութիւնը, ինչպէս անցեալին Եզեկիային առողջացուցիր։ Խօսքը Եզեկիա թագաւորի մասին էր, որ հիւանդացաւ եւ հրեշտակը ըսաւ՝ պիտի մահանաս, բայց լացաւ, աղօթեց եւ Տէր անոր կեանք շնորհեց։ Դուն որ չարչարանքը եւ մահը յանձն առիր, ով ամէնուն կեանք տուողը, առողջացուր իմ հոգիիս հիւանդութիւնը, ինչպէս անցեալին Եզեկիայինը առողջացուցիր։ Քեզի կ'ապաւինինք, Աստուծոյ Բանին խորան եւ տաճար, ով Սուրբ Մարիամ, մայր եւ կոյս, բարեխօսէ Քրիստոսի մեր անձերուն համար։ Ութերորդ պատկեր։ Կոյսէն մարմնացած Բանը, որ բոլոր արարածներէն փառաւորուած եւ երկրի մէկ ծագէն մինչեւ միւսը երկրպագուած է, ձայնային երգով օրհնենք։ Դժոխք իջած Բանը, Քրիստոսը, որ Եդովմէն բարձրագոչ փողով եկաւ եւ պատերազմի ելլելով աներեւոյթ Ամաղէկը ընկղմեց, ձայնային երգով օրհնենք։ Հօրմէն ծնածը, Սուրբ Հոգիին փառակիցը, մարդկային ցեղի կենդանութիւն, այսօր մեռելներէն յարութիւն առած եւ երկինք համբարձած Բանը ձայնային երգով օրհնենք։ Իններորդ պատկեր։ Աստուած, դուն որ կէտի որովայնէն, կեցուկի որովայնէն, Յովնանի գոչումը լսեցիր, որպէս փրկիչ զիս ալ ազատէ աներեւոյթ թշնամիէն, դուն որ քերովբէական աթոռ կը նստիս։ Դուն որ կէտէն յափշտակուածը վերստին քարոզիչ ընտրեցիր նինուէացիներուն, երեքօրեայ դժոխք իջնելովդ զիս բազմամեղս ալ մահուան կապանքներէն դէպի յաւիտենական կեանք արձակէ։ Քու ստեղծածներդ փրկելու եկողդ պատկերակից եղար հողեղէն մարդուն, մեղքը սպաննեցիր եւ մահէն գերուածները մեղքէն ազատեցիր։ Եւ վերջապէս տասներորդ պատկեր։ Երկինքի զօրքերը հիացան քու ծառայի կերպարանք յանձն առնելուն եւ մարգարէն զարհուրած կ'ըսէր. «Լսեցի քու ձայնդ եւ վախցայ, նայեցայ գործերուդ եւ զարհուրեցայ»։ Որովհետեւ դուն, որ յաւիտեաններէն առաջ Հօրը որդին ես եւ Հոգիին փառակից, եկար եւ երկու ողջերուն, այսինքն Մովսէսի եւ Եղիայի մէջ երեւցար այլակերպութեան ժամանակ։ Խաչ բարձրացար փրկութեան պատերազմը մղելով եւ մահուան երկունքը ջնջեցիր։ Քու ստեղծածներուդ փրկութեան համար երեւցար, առանց Հօրմէն բաժնուելու կամովին խաչը եւ թաղումը յանձն առիր եւ իշխանութեամբ մեռելներէն յարութիւն առնելով մահուան երկունքը ջնջեցիր։ Ով Աստուածածին, չհարսնացած սրբուհի, անդադար ձայնով կ'աղաչենք քեզի, որ Հօր էակից Բանը քու մէջդ կրեցիր եւ անճառապէս ծնար, միշտ բարեխօսէ անոր մեր անձերուն համար։ Ամէն։ Այժմ, սիրելիներ, պիտի ուզեմ, որ համբերութեամբ մտիկ ընէք, սիրելի հաւատացեալներ, դուք ճաշակ ունենաք այս մեր սքանչելի շարականներուն, իսկ սիրելի դպիրներ, սարկաւագներ, կիսասարկաւագներ եւ քահանայ եղբայրներ, կրօնաւոր եղբայրներ, լաւ սորվինք այս շարականները, սքանչելի կերպով երգենք, որպէսզի մեր լաւագոյնը նուիրենք նախ Աստուծոյ եւ նաեւ մեր ժողովուրդի հոգեւոր քաղցրութեան եւ ճաշակման համար այս երգերը գեղեցկօրէն երգենք։ Ասոնք, սիրելիներ, քաղուածքներ չեն, այլ ամբողջութեամբ, մէկ ամբողջութիւն է այս շարականը եւ ոչ թէ կցորդներ կամ քաղուածքներ են։ Այբ ձայ եղանակ, Երգեսցուք երգ նոր։ Օրհնեսցուք զՏէր, զի փառոք է փառաւորեալ, երկեսուկ, երկ նոր Աստուծոյ փրկին մերոյ, որ փրկեցնի թշնամուն ծառայութենէ, ըսմէ զօրնիւր կարողութեամբ եւ ապրեցոյց փառաւորեալն փառոք։ Դու յանցնարար, Աստուած, ելանելի խաչուասն մեր, եւ ընդմին բեւեռ ելսնութիւն մեղած մերոց, վասնորոյ երկրպագ ենք եւ վերօրհնենք կսկոզանչար խոնարհութիւնդ, զոր ընտրեաց Աստուած, ամենայն ազգաց երկրէ ծնանիլին մանէ ապրեցուցանել, ըսմէ զգրոցնի պաշտելութենէ, որպէս Աստուածածին միշտ փառաւորեսուք։ Նայեցայ ես ամենազօրի քո տնօրէնութիւնդ եւ երկիւղիւ փառաւորեցի զքեզ, Քրիստոս։ Ի խաչիլն քո մեռուցեր զմահ եւ յաղբերէ կողի քո տիեզերաց արբուցեր զանմահութիւն։ Աստուածածին անարատ կոյս, առ քեզ ապաւինիմ, բարեխօսեա առ Քրիստոս վասն անձանց մերոց։ Հրով աստուածութեանդ քո, Քրիստոս, այրեցեր զտունս դժոխոց եւ լուծեր զմահ, եւ զանմահութիւն պարգեւեցեր ազգի մարդկան։ Յայգւոյն անմահութեան ճաշակեցաք եւ տեսաք, զի քաղցր եւ ուղիղ ես, Տէր, եւ վասն ամենեցուն փրկութեան եկիր աշխարհ։ Սրբուհւոյ Աստուածածնին բարեխօսութեան պարգեւեա երկրպագուաց ամենասուրբ Երրորդութեան զյարութիւն յուսոյ կենացն յաւիտենից։ Ծանեաք զքեզ, Քրիստոս, թագաւոր յաւիտենից, եւ տեսաք զքեզ իշխան մահու եւ կենաց, զի դու ես Տէր, եւ չիք այլ ոք բաց ի քէն։ Աջով քո բարձրելով առցես զվրէժ ի թշնամւոյն, եւ նետք քո արբցեն զարիւն նորա, զի դու ես Տէր, եւ չիք այլ ոք բաց ի քէն։ Որ յարեարդ ի մեռելոց, նորոգեցեր զազգս մարդկան, սրբուհւոյ աղաչանօք հաստատեա զհիմունս եկեղեցւոյ սրբոյ քո, զի դու ես Տէր, եւ չիք այլ ոք բաց ի քէն։ Հաստատութիւն իմ լեր, Տէր, որ յաղթող խաչիւ քո զդժոխս աւերեցեր, քանզի յարեար երեքօրեայ, զանկեալն կանգնեցեր զԱդամ։ Օգնեա, փրկիչ Աստուած, պարծելոց ի խաչ քո, յուսողաց ի քեզ, Տէր, եւ փրկեա, միայն բարերար, ի վտանգէ զանձինս մեր։ Միայն օրհնեալդ ի կանայս, մայր եւ կոյս, մայր եւ միշտ կոյս եւ իմանալի լոյս, ծնող արարչին մերոյ, անդադար բարեբանեսցուք։ Ի գիշերաց կանխելով վերօրհնեմք զքեզ, Քրիստոս Աստուած, որ վասն մեր խոնարհեցար, յանձն առեր զամենայն եւ խաչի համբերեցեր։ Լուսաւորեցեր ի հրամանաց քոց, թագաւոր թագաւորաց, Աստուած, որ զմահու լուծեր զիշխանութիւն, յանձն առեր զամենայն եւ խաչի համբերեցեր։ Քերովբէական թեւօք պարածածկեցար, սրբուհի Աստուածածին, կոյս եւ մայր եւ բնակարան Աստուածութեան, վերօրհնեալ յամենայն առաքելական քարոզութեանց։ Յոյս եւ յարութիւն ազգի մարդկան, Քրիստոս Աստուած, զհիւանդութիւն հոգւոյ իմոյ կենդանացո, որպէս երբեմն զԵզեկիայն։ Չարչարանս եւ զմահ յանձն առեր, կենդանատու ամենեցուն, զհիւանդութիւն հոգւոյ իմոյ առողջացո, որպէս երբեմն զԵզեկիայն։ Առ քեզ ապաւինիմ, խորան եւ տաճար Աստուծոյ Բանին, Մարիամ մայր եւ կոյս, բարեխօսեա առ Քրիստոս վասն անձանց մերոց։ Զփառաւորեալն յամենայն արարածոց եւ ի ծագաց մինչ ի ծագս երկրի զերկրպագեալ, զմարմնացեալ Բանն ի կուսէն ձայնիւ երգով օրհնեսցուք։ Որ դիմեալ գայ յԵդովմայ բարձրացեալ փողով, յարուցեալ ի պատերազմ ընկղմեաց զաներեւոյթ Ամաղէկ, զիջեալ Բանն ի դժոխս ձայնիւ երգով օրհնեսցուք։ Ծագումն ի Հօրէ, փառակից Սուրբ Հոգւոյն, կենդանութիւն ազգի մարդկան, որ յարեաւն այսօր ի մեռելոց, զամբարձեալ Բանն ի յերկինս ձայնիւ երգով օրհնեսցուք։ Որ լուար, Աստուած, կոչմանն Յովնանու յորովայնէ գիտին, ապրեցոյ եւ զիսաներեւոյ թշնամուին փրկիչ կոլով, որ նստի սիկրոպեական հաթոր, որ ընտրեց էր քեզ վերստին քարոզոնին վեյացուած զապշտակեալ, ի գիտեն երեք օրյա իջման պիտը ժողս, եւ զիս սպասմա մեզ արձակյա ի գաբանած մահու ի կյանսը Դաւիդենից, եկյալթի փրկութիւնը ստեղծուածոց կոց պատկերագից եղեր, հողեղէն մարդուին զմեզ սպամներ, ես մահուկ քերյարս ազատեցեր, ի մեղած հիացան, զորք երկնից ընդ քո յանցն առնուլ զարայի զգեր, եւ մարգարէն զարհուրեալ ասեր, լուա զլուր քո եւ երկեա նայեցայ ի գործս քո, ես զարհուրեցայ, քանզի դու, որ յառաջ քան Զաւիդեանս որդի, Հօր եւ Հոգւոյն փառագից, եկեալի մէջ երկուց կենդանեաց ներեւեալ, բարձրացար ի խաչին, առնելով զեծելութիւն փրկութեան, քանզի լուծեալ եղեն երկու նկմահու, Փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, երեւեց արի փրկութիւն ստեղծուածոց կոց, ոչ մեկնելով ի Հօրէ յանցն առեր կամ աստղաճն եւ ստաղում, եւ յարուցեալ ի մեռելոց իշխանութեամբ, քանզի լուծեալ եղեն երկու նկմահու, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանց յաւիտենից ամէն։ Աստուածածին անհարսնացեալ Սրբուհի, ըսկեզ աղաչենք անդադար ցայնիւ, որ զեյակ բանն Հօրի քեզ գրեցեր եւ ծնար անճարաբես առնամիշտ բարեխօսեա վասնանցանց մերոց։ Սիրելի քոյրեր, եղբայրներ, եկէք այս Յարութեան շրջանին մենք ալ շարականագիր մեր սուրբ հայրապետներուն հետ միասին օրհնաբանենք Տիրոջ սուրբ անունը, ինչպէս որ այս շարականները աւագ օրհնութիւններ են, աւագ Տիրոջ, յաւիտենական Տիրոջ, թագաւորներու թագաւորին։ Օրհնաբանենք իր սուրբ անունը եւ Յարութեան շունչով, սիրելիներ, մենք ալ լեցուինք։ Թող Քրիստոսի հրաշափառ Յարութեան զօրութիւնը, ներկայութիւնը, քաղցրութիւնը, ուրախութիւնը, աւետիսը, բժշկութիւնը մեր ոսկորներուն, մեր հոգիին մէջ մտնէ, մեր ընտանիքներուն, մեր ազգին եւ աշխարհի մէջ, որպէսզի մարդիկ, սիրելիներ, Քրիստոսի դառնան, Քրիստոսը ճանչնան, իր սուրբ յարութեամբը գօտեպնդուին, որովհետեւ օր մը մենք ալ, նոյնիսկ երբ մահանանք այս կեանքի մէջ, ապա Քրիստոսի երկրորդ գալուստին յարութիւն պիտի առնենք, որովհետեւ ինք է յարութիւնը եւ կեանքը։ Աստուծոյ առատ ողորմութիւնը ձեր բոլորին հետ թող ըլլայ, սիրելիներ, Աստուած ձեզ առատապէս թող օրհնէ, բարի եւ օրհնեալ կիրակի ձեր բոլորին։